Ju hoi ya. Ju. Ƀă tai ƀu hmâo sum, ƀu hmâo mŭk, ƀu hmâo mơ̆n. Ngă pran hŏ, ăl hŏ ñăn. Sĭt mă mơ̆n anai. Ăp sang anŏ ih thâo ih rai ya. Ya. Anai. Yang anai. Rơkơi ñu rai, bơnai ñu dŏ sang. Kơnang kơ ama, ba rai ană. Bă rai ơi, brơi rai yă. Rai di ek la, rai, rai. Rai, rai, hŏ, ang la kơ nang sô, hiuk al. Pĕ blan blan na. Pĕ blan na ƀing ta nao, ñum ya pĕ bui biên, ta ngui dăm. Kênh. Klam kênh nao hlao. Ông quay có mùng ở đây vậy đó. Ya. Na gir ai. Kiren ha. Kơnơ̆ng gah dŏ hơwơ̆n hoi gah hik lĕ hoi ta. Tui tui mơ̆ hă ta, hă pĕ hă. Ya. Nă tĭng hĭn. Tĭng hĭn. Pơ̆n prong tui bơbơl. Nă khra bơnă. Nă khra, iya. Ăp pĕ tŏ jih ăp tơnah khra bơ̆. Ya pă lu pơ̆n pơgang kơ pă hĭ tui. Ya. Lu lu nă. Bơ̆l lu nă. Alah. Bơni hă, klam mơnă nă. Lu hă. Lu bơ̆ng năng hiam. Prong hĭ. Plên hĭ. Plên hĭ. Lĕ ñu krăn ngăn ñu dui kơ dui ñu ren. Anŭn mă kah mă hmâo prăk yua. Anai, ia krơi sai hŏ. Gơñu pĕ anai klam wa. Pă mông wa. Pĕ gah lĕ dŏ hơwơ̆n anai dua rơkun anai gơñu glaĭ wa. Bơni gih lu hă. Ơi. Gir pĕ gah pĕ kâo hă. Tơdơi kơ iâu gih dơ̆ng ih. Tơdơi nao lăng wĭ. Hă? Iâu nao sa ih. Pĕ lĕ bơ̆ jak ră anai nă. Nă. Tơgrăng mă pĕ. Ăp bơni hă. Pơgŏm mă kơ lăn. Ih pĕ pĕ kâo gleh ƀĭ. Gleh hă, pĕ bơbơ̆ hă? Gleh nă. Hă? Nhưng mà mơnuih bơlô bơla hiuk nă ih. Mi ngŏk. Hă? Mơnuih bơlô bơla mă gleh dah hiuk mă ih. Hiuk hă? Ơ. Gir hă, ayŏng adơi plơi pla hă. Bruă mă mă hmâo ƀơ̆ng. Anŭn jing tơlơi juăt amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta wơ̆. Jik mua pla dai wai kơphê. Nanao đom hrê amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Yua bruă anŭn mơ̆ng ơi yă ƀing ta pioh glaĭ kơ ƀing ta yơh. Gir hă ayŏng adơi plơi pla hă. Hơning rơmuă angin klă yă hiam đơi yơh ayŏng adơi. Yang brơi lŏn ƀing ta yua. Pha ƀing ta bruă kiăng hmâo sơi huă sem đeh sar amăng tơlơi hơdip ƀing ta hă ayŏng adơi hă. Phĭt angin ba rai rơơ̆t, kiăng ră pơthâo brơi kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta. Blan Noel jĕ truh, ƀuh pian puih ñu rai, jak leh ayŏng adơi. Brơi ƀing ta hơ̆k kơdơ̆k, hiuk mơak bĕ, amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Đã xong công việc. Cảm ơn nhà thờ làng Brong nhiều nhá. Giờ trời đã tối rồi, cũng đã xong rồi. Hái xong hết cà của Blik rồi. Rất là cảm ơn nhà thờ làng Brong. Brong Ngol. Ừ. Anai, anai mă mông anai ñu rai. Mă mông ih. Bơni sang Adai plơi Brong hă. Kơ ñu gir yơh, pĕ gŏh phê kơ. Ƀăng hrui anai. Ñu kơ. Yơh, ƀing anai ñu. Huai ôh. Anai jih bruă anai, bruă kơ Adai anai, huai ôh. Mă jih wăl jơnum ñu huai hil. Bruă ñu anai, jal hmâo tơlơi bơni mă. Mă sang Adai anai. Anai bơni anai ñu lu. Glăi dih anai bruă huai yơh, huai wil yơh, kơphê. Thoải mái. Rơ̆n čăk rơgĕt lŭ lĕng gŏh pom ta ia dŭng. Tê boh lô tăng pĕ pĕ jŭ thâo. Pĕ kơ thê bô anai, au, bô ngă thê hel. Tông kah. Tui năng pao, pao tui lă đa lô. Rŭp ala ñu lĕ ƀu jek lĕ. Au, yơh. Yơh kơ mơ̆ rŭp năng čăk lĕ, năng mơ̆ rŭp năng ñu tơpơr pĕ. Jek. Anai kơ năm jek hă, kơ năm anai hă. Rŭp lô, yua yang prah, prah hăng mă, jŏng jŏng hă. Tapi năm anai, năm jek. Čong mă sŏp anai. Čong mă. Glăm bao cà phê ƀơi bra, dua đĭ ƀơi rơdêh, gleh biă mă lah ayŏng adơi lah. Khŏm brơi ia hŏ hăng tơbiă, ngă brơi băn ao ta sah, ia bah ta thu, hăt su jên prăk, răk lơi, hăt mă sang jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Blan 11 đuaĭ rơgao, blan 12 nao truh. Ƀuh jeh dai mŭt amăng tông klông boh cà phê tuh amăng lan. Pran jua kâo mơak prŏng prin biă mă. Như vậy là công việc hái cà của Blik đã xong rồi nhá. Đấy, mọi người thấy đấy, rất là đông. Anh em bà con nhà thờ làng Brong, cảm ơn mọi người rất là nhiều đã cố gắng trong một ngày hái xong cà nhà Blik Ksor. Giờ trời chiều đã tối rồi. Bây giờ anh em bà con nhà thờ làng Brong lái xe đi về. Chào mọi người nhá. Năm sau gặp lại nhá.